Ministériu Justisa hamutuk ho Organizasaun Internasionál Migrasaun halo lansamentu plataforma dijitál hodi kombate tráfiku umanu iha Timor-Leste. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista kazu no vítima tráfiku umanu hamutuk 280. Ho krime tráfiku umanu ne'e, Ministériu Justisa kinta ne'e hamutuk ho Organizasaun Internasionál Migrasaun ho parseiru sira seluk halo lansamentu ba plataforma dijitál ne'ebé mak envolve husi Komisaun Kombate Tráfiku Umanu, hodi fasilita komunidade sira asesu ba informasaun kona-ba medida prevensaun ba krime tráfiku umanu. Ministru Justisa Sérgio Hornai garante ho plataforma ne'e bele fasilita komunidade sira oinsá atu hato'o keixa ba Komisaun Kombate Tráfiku Umanu hodi halo intervensaun. Polítika dijitalizasaun ne'e nia objetivu para atu bele habelar informasaun sira-ne'e ba iha komunidade, para komunidade bele iha koñesimentu, hodi nune'e komunidade bele kontribui ba iha instituisaun sira ne'ebé servisu ba iha hanesan ba tráfiku umanu ne'e. Neste momentu sai hanesan preokupasoens ba ita-ninia nasaun rasik, i nune'e mós ba iha nasaun sira seluk, katak krime sira hanesan ne'e la'ós ona iha, la iha ona fronteira. Karik mak sidadaun sira iha koñesimentu ruma kona-ba iha aktu sira ne'ebé mak la'o iha sosiedade nia leet, sira mós iha bele iha kontaktu, iha ona koñesimentu ba iha kontaktus ninian, para atu bele aprezenta pontu de situasaun balu ba iha komisaun ne'e rasik, para atu halo akompañamentu, halo prevensaun, i atu bele karik mak iha duni irregularidade ruma ke mosu, entaun sei halo koordenasaun ho entidade investigasaun kriminál nian, bele halo medidas rasik. Xefe Organizasaun Internasionál Migrasaun hateten, sira prontu atu servisu hamutuk ho governu Timor-Leste, hodi kombate no prevene krime tráfiku umanu. We are ready to roll up our sleeves. We are committed. Ami komprometidu atu sai imi-nia parseiru iha implementasaun, hodi ajuda tradús vizaun, planu asaun nasionál ba tanjível, seguru no oportunidade ba povu Timor-Leste, ne'ebé esforsu atu kombate tráfiku umanu. Ohin ho lansamentu ida-ne'e, la'ós lansa de'it website ida, maibé loke odamatan ida ba futuru ida ne'ebé seguru liu husi krime tráfiku umanu. Opening a door to a safer future. Diretór Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hateten, lansamentu plataforma ne'e atu reforsa iha medida prevensaun, maibé presiza atu reforsa maka'as iha sosializasaun. Ohin lansamentu ne'e ita fó porsaun boot i importante ba iha medida prevensaun. Agora, plataforma ne'e, ne'e ekipamentu ida, ne'e instrumentu ida, para atu bele kontribui ba prosesu prevensaun do krime. Agora, oinsá mak ita bele dezenvolve plataforma ida-ne'e, liuhusi sensibilizasaun, enkoraja ita-nia komunidade para insere ninia informasaun ruma, ao mesmo tempo, tenke iha faze ida para halo promosaun ba iha ita-nia territóriu nasionál katak tráfiku umanu krime ida difisil, krime ida kompleksu, i favór boot ida komunidade sira tenke hasees an husi krime, tipu krime ida-ne'e, i ao mesmo tempo halo reporta, denúnsia ba iha autoridade kompetente kona-ba krime ruma akontese iha ita-nia komunidade nia leet. Ida-ne'e nia importánsia mak ne'e. Tuir dadus husi Komisaun Kombate Tráfiku Umanu, iha tinan 2020 to'o tinan 2025 ne'e, rejista kazu no vítima tráfiku umanu hamutuk 280, kompostu husi feto 69 no mane 211. Husi kazu no vítima tráfiku umanu 280 ne'e, husi doméstika 37, mai husi rai-li'ur 45, no ba rai-li'ur 198. Santina de Jesus, GMN.